Twa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi, mi kouté twa kay pasé, lafanmi, mi kouté twa kay pasé, sé sa nou enmé. Ében, mwen né an 1938, a Baillif Saint-Louis, fils d'un agriculteur, Brissac Timoléon, et de Thomas François ki té manman mwen. É granmè an mwen, sé té on madanm Liz, yo té ka kriyé Liz, sé té on fanm de Antigua. Osi byen mari, manman a papa mwen, sé té on Antigua osi, non, Sen-Toma, Monsérat, i té ka pòté Toma. Bon, an trè kontan de vwè émisyon-lasa, pou sa, mwen lévé adan on patnè Sen-Lwi. Mwen té né adan lanné 1938, en. É an 1938, papa mwen é manman mwen té mayé, é nou té a sis gason. Sis gason, té ni Hérard, té ni Raphaël, té ni Wenceslas, té tini mwen menm, Clotaire. Yo ka kriyé mwen Clotaire, mé sé Rano. Yo abityé o non kréyòl-la. É ou tini Rémy, ki mò, é ou tini Daniel, ki dènyé. Alò, nou lévé konsa, sis frè, sis gason. Mé nou, fò nou té débriyé nou. Mwen, dépi a laj de 13 an, té ka toujou avè papa mwen, 4, 5 an, té ka monté, ay an travay an jaden avè'y, sé té on agrikiltè, ay pòté ras kout a'y, ay pòté tout biten avè'y, ay pòté dlo ba'y adan on gwo kalbas. Sé té sa ki té ni an tan lontan. É nou té ka rété la, tjenbé'y konpangni, pafwa i ka dépayé kann a'y, lè i sòti an kann-la, i kay foulé ziyanm a'y, i té ka planté ziyanm fò. É nou té ni kolon asi tè a Payézi, a Sen-Lwi. Koté Joseph Payézi a Sen-Lwi, ki té ni distilri, nou té ka monté la, é nou té ni kann, 1 èkta kann planté é dèmi. Alò, dépi a laj de 5 an, 6 an, an té ka vwè tou sa papa ka fè, nou té ka suiv li. É osi, nou té ka menm rantré avè'y. Si nou pa té ka pé koupé kann, nou té ka sanblé pou té tini dé marè té ka vin dèyè, ka maré kann-la, pou nou té ka pran'y, nou ka mété'y si on bourik, é nou ka chayé'y bò chimen pou on vwati té pran'y, pou pòté'y an distilri-la. Nou lévé konsa, dépi lè an té ni 13 an, la, koumansé démèdé mwen, mwen menm, ka travay, ka vwè sa mwen té fè, fè ti djòb, fè ti sesi, épi swa mwen té ay lékòl. É lè i pa ni lékòl, paskè sé té lè jédi, pa té ni lékòl, sé pa té lè mèkrédi ankò, sé té lè jédi. Ében, lè jédi, nou kay avè'y an travay-la, avè lèpè-la. Èskè ou pé di kè a épòk-lasa, a moman kè ou, a jénès a'w, èskè té ni fasilité kon konyéla la? Ében, té tini pli mizè. Paskè sé té an tan a Soren. Sé té an plen difikilté. Pa té ni lajan. Sé té sa ou té ka planté pou té vann, pou té trapé on ti lajan. Paskè tout biten té si kat. Ou té ni pen si kat. Nou té ni on kat pou té achté pen a Kawo Jetolè. Nou té ni on kat pou té achté konmisyon a Kawo Spa, ki té ni on boutik a Sen-Lwi, aka Payézi. É nou té ni on kat pou té pé ay koté misyé Hugues osi. Menm kat-lasa, ou té ka ay koté misyé Hugues, si ou pé pa pran Sen-Lwi. Ou pé pa achté machandiz a Sen-Lwi, ou ka ay koté misyé Hugues, ki té ka ba'w sa ou bizwen. Ou té ni kat-la pou té ay achté abiman. Sa té limité, pou té achté twèl. Lè ou pa ni twèl, nou té ka pran, achté sak a farin Frans, pou nou té fè sak a lékòl, fè chèmiz a lékòl, fè pantalon adan'y pou nou té pé ay lékòl. Paskè mwen, nou té pòv, maléré, nou té a sis. É lé pli gran té ka fè on ti travay, ou konprann, koumansé a travayé. Alò, nou té ka viv avè sa. Lè ou ka di nou, zòt té ni on kat pou té péyé pen, fè acha. Mé kat-lasa, pou dé moun ki pa kwè, kat-lasa, kat-la, sé té on kat, an ka di'w, sé té on kat ki té, an ka di'w, té limité. Nonb de pòsyon anlè si. Si ou té a sis, ou ni dwa a sis pòsyon. Si ou té a kat, ou té ni dwa a kat pòsyon. Si ou té a senk, ou ni dwa a senk pòsyon. Mé lajan-la, kijan ou té ka itilizé lajan-la? Lajan-la, ou té ka ba'w lajan-la, mé olyé ou té vann pou machandiz-la on pri èksésif, avè kat-lasa, ou té ka ni on rédiksyon. Alò, ou té limité, ou té ka, par aza, ou vlé pasé, ou ka pran pen koté ou 10, ou ka prézanté kat-la, é ou ka ba'w sa pen ki ou fè si kat-la. É ou ka monté. Alò, mwen lévé, apré nou désann, koumansé rantré lékòl. Di lékòl, kan an rivé, an rantré an kou préparatwa, sé Siprien ki té direktè. Té ka palé kréyòl. É sé akoté, sé té lé fi, té ni dé lékòl, hot, lékòl dé gason, sé té hot é ba. É nou antré anba, an kou préparatwa, prèmié A, E, A, E, I, O, A. Sé sa nou ja ka koumansé aprann. Mé lè ou ka di nou kè o nivo dé lé gason, té wo é ba, èské té ni an koté a fi, an koté a gason? Non, té ni dé klas, té ni dé kaz. Té ni an kaz hot é ba, sé té ta lé gason. Yo té koupé, séparé, té ni kou préparatwa, kou élémantè, kou mwayen prèmié ané, kou mwayen dézièm ané, sètifika d'étid. É la, sa té distengé, yo té ka fè'w pasé klas, dépi ou té ni nòt a'w, yo té ka fè'w pasé échèlon, pasé klas sipériè. Alò, mwen kontinié lékòl, té ka suiv, sòti Sen-Lwi, désann, sòti Sen-Lwi a 4 kilomèt, 7 kilomèt, pou désann, vin lékòl Bayif. Dé moman ou pé rivé an rèta, pa té ni vwati, ou ka désann a pié, ou té ka pasé pa ti santié, ou pa té ka fè gran chimen, piski pa ni vwati. Kan té ni vwati, sé té misié Kab, sé té misié Pajézi, pèsonn pa té ko pé an sé moman achté vwati. Alò, an kenbé konsa jiskatan mwen grandi, a laj dè 15, 16, mwen rivé jous o sètifika d'étid. É apré, papa mwen té enskri mwen, mwen té pé ay lékòl Bastè, a lékòl Bébian, kè marenn an mwen té enskri mwen, mwen té alé, mé lè an rivé, an touvé mwen enskri, yo enskri mwen, mé lè an rivé, an touvé mwen bité, kè yo di nou, yo di mwen pa ni plas. Paskè direktè-la ki té la, a lékòl Bébian, sé té an Bayifien. É di Bayif, sé té an Bayifien, mé sé té an fénomèn. Sé té an Bayifien, sé té Fransiyè té direktè. Pa kaché, té direktè, mé ou sav té ni an distenksion ant Bayif é Sen-Lwi. Sa déja ni an séparasion. La nou té nèg a blan, la yo té, kon yo té ni tè, yo té tousa, sé té propriétè si tè a yo, té ka konsidéré yo ja ni pli valè ki vou, ki anba tè a kaz a blan. É nou, mwen, sé anba an kaz an pay nou lévé a sis. Fòk pa té kouvè kaz-la pou dlo pa, té ni twa piès, pou dlo pa koulé, pou mouyé nou, pou ayen, sé an kaz an pay. Kijan fanmi'w té ka fè pou lévé zòt? Ében, té ka fè, nou té ka démèdé nou, yo lévé nou, yo lévé nou, nou té ka mété manjé an difé, fè tout. Té ni an kuizin apa pou té fè an manjé. Té ni an kuizin apa, té ni an kaz bien nétwayé, sé té an kaz a twa piès. Lè swa, nou ka fè, an pé pa di'w, an pé pa kaché'w, nou té ka fè an kabé. Ou ka fè an kabé, ou ka kriyé'w kabé. Sa ki an kabé? An kabé, ou ka fè an bita omwen sis, uit planch, é ni kat pat. É ou ka monté, ou ka mété sa ou ni pou mété isi, si sé payas ou si sé kabann, ou ka fè an kabé, mé ou pa ka kouché atè, ou ka fè an kabann, an kabé, ou ka kouché isi. Nou ka kouché la, sé frè é sè, défwa nou pa té ni sè. Nou ka kouché la, é nou ka dòmi, nou ka lévé gran bonnè, nou ka alé limé difé pou mété dlo a kafé an wout. Pou manman ki ka dòmi apa, anfen, lié maryaj, nou ka mété dlo a kafé, lè i lévé, dlo-la ja cho, i ka fè kafé pou tout moun. É nou, kan nou pran kafé, nou ka pran chimen, nou ka monté, nou té ni bèf. Nou ka monté an savann, ay chanjé sé bèf-la é tiré lèt pou nou té ba machann. Nou ka tiré, sé nou té sis, fòk nou té tiré omwen 3 lit lèt pou nou té fè kaskout, pou té fè chokola ban nou. Nou té ka pran, é rèstan-la, nou ka ba machann pou ay vann li. É answit, nou ka douché nou. Pa té ni douch, sé té adan on kannal, nou té kay bengné an kannal-la, nou ka chéché nou, nou ka fouré lenj-la si nou pou nou ay lékòl. É si nou ni on vyé ténis, on vyé ti sandal, nou pa ka mété'y dépi nou sòti Sen-Lwi, nou ka désann, nou ka mété'y pandan zépòl an nou, é sak a lékòl an nou, sé on sak a farin Frans. A sé moman, si fanmi an nou pa té pé achté liv, nou té ka achté on kayé. É nou ka kopyé. On lòt ki ni liv-la, fanmi a lòt-la ki pé, liv-la, lòt-la ka prété nou, nou ka kopyé léson an nou. Nou té ka ni, a sé moman, sé té lankriyé. Lankriyé-la té ka touvé an ban-la. Ou konprann? É yonn ki pa enmé, i ka fouré plim a'y, i ka tijé lank-la si yo. Té ka ni tousa. Alò, nou té ka kopyé, kopyé léson nou, é apré, nou ka monté avè'y pou nou aprann léson-la pou lèlandèmen, pou nou pé tini. A sé moman, i pa té konnèt lakantin. Sé té lévé bonnè, mété manjé. Pandan nou ka mété dlo a kafé-la, mété manjé, dlo a manjé, pou nou mété swa ziyanm, patat, malanga, bon, pa té menm di on mòso mori, pou nou pran adan on ti pòt a lèt, a sendou. Sa pa té kon koman, sé té yo té ka voyé sendou pa ti pòt. Sendou an pòt, é on ti lans. Sé sa i té ka sèvi nou ti mamit, nou ka pran sa pou nou mété adan'y. É nou ka désann aprézan pou nou pé désann, lè nou vini laché lékòl a 11 è, pou nou pé sizé manjé. Nou ka manjé sa bòdlanmè. Pafwa, si nou pa té vé ay bòdlanmè, nou té ni on tant ki té ka rété an chimen Kadèt. Yo té ka kriyé Madanm Padou, sè a papa. I té mayé avè Misyé Aouti Padou, é Misyé Aouti té ka vwè nou, té ka di : « A, kontan, zanfan a bofrè mwen. Fifi, ou ja vwè zanfan a bofrè mwen rivé, mété manjé pou ba yo manjé. » Tantan nou ka di : « Mé Aouti, pa ni chè. » Misyé Aouti ka di : « Ében, bon, atann, mété manjé-la an difé, an ka alé chaché chè. » Kòm i té ni kanno, i té ka pran lépèvyé a'y, i ka pati, i ka pran kanno-la, i ka voyé on kout lépèvyé, i ka pran, an tan-lasa té ka ni ti kayi, ti koulirou, i ka pran sa, i ka pòté on pannyé, kon ka di pou komansé, i ka pòté on pannyé ti koulirou, kayi, é i ka di : « Ében, nétwayé, kuit pou ba sé timoun-la, lè yo vini manjé. » Alò, papa té ka voyé, kòm papa té on agrikiltè, té ka voyé madè, té ka voyé bannann, té ka voyé ziyanm, té ka voyé tousa, i ka di : « Ében, bon, alé di bofrè mwen, di sè mwen, an pé pa, zòt pa té ni tan kuit manjé, mé pòté manjé-la kri, i ké kuit li, i ké ba zòt. » Konprann? Alò, sé konsa nou té ka fè sa. Konsa nou té ka désann, nou anlévé konsa. Apré sa, anlévé, nou rantré. 17 an, 18 an, yo kriyé mwen sòlda, mwen alé sòlda. É lè mwen sòlda, an pasé vizit an mwen le 7 avril, 7 avril 1957, a Vieux-Habitants. Ou té tini, sé té Maurice Hatchi té mè, té ni Souhec, té ni le préfet, té ni komandan militè, té ni le secrétaire, tousa. É yo asisté mwen kòm BSA, bon pour le service armé. Alò, an toujou rété, ka fè ti djòb, an komansé chaché ti travay a dwat é a gòch. Alò, mwen pa kontinyé ay lékòl a 17 an la, an sòti lékòl. É mwen, kan di manman, ében, manman di mwen, ében, zòt pé pa rété ka pwonmné, kon an ka vwè a lè aktyèl, zanfan, yo pa lékòl, yo ka pran dé bann, yo adan dwòg-la, yo adan sési, mé nou pa té pé fè sa, sé té si ou pa ka ay lékòl, ay travay avèk papa. Fò ou monté an chan, fò ou chanjé bèf a'w, fò ou fè tout. Nou pa té an pwomnad. Nou toujou avèk lonè é rèspé pou travay. Mé lè mwen sòti, an di manman, ka ay chaché on travay, apépré, gannyé on sou apré, ou ja jenn. Ou ka bizwen ay lafèt, ou ka bizwen ay sési, sèla. Alò mwen koumansé fè ti djòb. Mwen ay adan distilri Livalo, a Pajézi, an fè ti djòb, ka ranmasé patyé kann ka voyé adan bak. Té ni dé madanm té ka ba moulen manjé, té tini Madanm Tanisia, é té ni Man Florans, sé té dé granmoun, dé granmè ki té ka travay la, é té tini Édouard, gason a yo, sé yo té an moulen, té ka fè moulen maché. É answit, apré nou gannyé, fè on ti djòb. Lè sanmdi rivé, blan-la ka ban nou on 5 éwo, on 4, pa éwo, on 4 fran, on 5 fran. Nou two kontan. Alò nou ka koumansé rasanblé, rasanblé. Lè nou pa fè on mèg, nou ka ay chaché gouyab, nou ka ay chaché gouyab, nou ka ay chaché tout èspès dè fwi, ti fwi pou nou pé ay vann pa ti pòt. É, fwanbwaz pa ti pòt, nou té ka pòté tousa, nou ka ay vann sa. Nou ka ba manman ay vann sa si mawché. Bon, lè nou, lè sanmdi ou lè vandrèdi, nou ka ay préparé machandiz avè manman, lavé kawòt, léti, tout sé biten-lasa pou nou pòté désann si mawché Bastè pou i ay vann, pou lè i rètouné, pou i monté avè machandiz, avè konmisyon. Pòté pwason, pòté on vyann, pòté, ou konprann? Pis pa té ni tousa anwo la, alò, fò pòté on vyann fré, pou fè soup, boutyé a soup, tout biten. É la, aprézan, nou té kay dépozé machandiz-la si mawché, pou li, é mwen rètounen, mwen alé fè travay an mwen. Alò, apré sa, kon sa, di, ében, fò mwen alé chèché on travay mwen fè. Alò, mwen alé mandé travay, aprann fè mékanisyen. Alò, prèmyé mékanisyen mwen aprann, sé mwen alé koté Lomon, an Lari di Sab. An té la, apré sa, sa té kay, mé ou konprann, ou pa té ka touché pon lajan, ou pa té ba'w pon lajan. Mwen alé koté Fernel Bouchot, Fernel Bouchot. Tousa, yo pa té ka vé ba'w ayen, ou konprann, yo ka fè'w travay sal yo. Sé ou menm pou lavé lenj-la, lenj a travay a mékanisyen-la, ki ou sòti. Ében, apré sa la, mwen vwè tousa pa ka maché. Mwen alé koté Flavien Cazy. Sé la an rèsté on sèten tan. É sé pandan té koté Flavien Cazy, yo kriyé mwen sèvis militè. É mwen rantré sèvis militè. Ki fè, an rantré kòm sòlda, sòlda nòmal, yo aplé mwen sou lé drapo, an rantré pou 12 mwa, é jis o moman dè libérasyon, yo di nou, sété an 62, sété lévènman dè l'Algérie. Alò, l'Algérie pa té pé, nou té ka osi, avan nou té alé larmé, nou té ka ay fè ti pèch, pran ti èspès ti sen pou vwè si ou ka pran, ka ou ka pran, ou ka pran moreng, ou ka pran kong, ou ka pran on ti kayi, on ti biten. Ében, nou té ka viv kon sa. Alò, jòdi jou, misyé Brissac, ki règa ou ka tini ant vi kè ou viv an jénès-la, ou a konyéla la? Ében, vi an mwen, vi an nou konyéla, lajénès, an tan an nou é an tan a lajénès konyéla, ou té ka viv pli fasil. Ou té ka viv a lonèté é rèspé. Ou pa té kay volé biten a moun. Ou té ka viv avè sa ou té tini. Ou té ka vwè lézansyen ka travay, tout moun ka travay. Ou bizwen sèsi. Ou ka di, misyé entèl, ou pé ban mwen mayis. Papa té ka planté mayis onlo. Ou pé ban mwen mayis, ou pé ban mwen sèsi. I ka di, wi, volontyé, timoun a Léwon. Vini, i ka ban nou. Mé nou pa ka véyé i pa la pou ay volé. Ès ou dakò avè nou? Sété parèy chez papa. Papa ka di nou, lézanfan, an planté mayis, mé pa rantré an mayis an mwen pou zòt pran, pou an pa konnèt. Fè mwen sav avan, pa ay kasé kann an mwen, pou mwen pa sav. Alò, nou té ni rèspé, nou té ka rèspèkté fanmi, nou té ka rèspèkté tonton, nou té ka rèspèkté tout. Alò, jiska mentnan, nou toujou kenbé, mé lavi té rèd. Ou té sav, lè ou té tini, si ou té tini omwen 5 fran, ou té ni 10 fran, ou té sav sa pou té fè avè'y. Ou konprann? Ou té sav, ou travay pou ni. Avan, lè ou té ni on ti, prèmyé lajan mwen menm touché, an vré, sété on 25 fran, i té ni on fanm, avan, té maré tèt a'y avè on madras, i té ni on lajè konsa. É an touché dé, sa té fè mwen 50, sété 25, 25, 50 fran. 50 fran, en. Alò, mwen pran 25, an ba manman, pou i té fè konmisyon, i kay Bastè. I fè konmisyon, i pran 25, é mwen gadé 25. Mé 25-la an gadé la, an di sété pou mwen té ay lafèt. An pran'y, an fouré'y adan fétay a kaz-la. An pa sav kouman sourit, kouman rat, kouman ti biten-la, an rivé, an touvé yo pèsé bwèt-la, ti bwèt a zalimèt-la, an té mèt adan'y la, yo manjé tjè a'y. Alò, i pa té ni valè. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émision kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.